ၶၢဝ်ႇ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈၶိုင်ႈပၢႆ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ငိူင်ႉပၢႆႈဢွၵ်ႇဝဵင်း။ တွင်ႈတၵ်ႉမႂ်ႇသုင်ထိုင် ၽူႈဢုပ်ႉထွမ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 17 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 တူၵ်းမႅၼ်ႈဝၼ်းၸၼ်။ ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်တင်းၶၢဝ်ႇလၢဝ်ဝၼ်းမႂ်ႇ ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇတဵဝ်းတင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ဢၼ်လီသူၼ်ၸႂ် လၢႆလၢႆႁူဝ်ၶေႃႈသေ တေမႃးသိုပ်ႇတေႃႇတႄႇၶႆႈၼႄပၼ် ပီႈၼွင်ႉၶဝ် လႆႈထွမ်ႇငိၼ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ သီႇႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ တေမီးဝႆႉဝႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉၼိုင်ႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈၶိုင်ႈပၢႆ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ငိူင်ႉပၢႆႈဢွၵ်ႇဝဵင်း။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင် ႁႅင်းၵၢၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈ လူင်းႁဵတ်းလွင်ႈမူတ်းသႂ် တီႈပႅတ်ႈသၢၼ်ထၢတ်ႈၶေႇမီႇ သုတ်ႇၺႃးဢၢႆၵွင်ႈလႄႈ လူႉတၢႆသွင်ၵေႃႉ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသၢမ် မိူင်းႁူၵ်းမိူင်း ဢၼ်ႁူမ်ႈၵၼ်ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉပႅတ်ႈ ၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသီႇ ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ယွတ်ႈသိုၵ်း ႁပ်ႉပၢင်းပပ်ႉပိတၵၢတ်ႈၽၢႆႇတႆး ႁွတ်ႈထိုင်လွႆတႆးလႅင်း ၼႆ သီႇႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းတႄႉ ႁဝ်းၶႃႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးထွမ်ႇငိၼ်းတူၺ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈၶိုင်ႈပၢႆ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ငိူင်ႉပၢႆႈဢွၵ်ႇဝဵင်းၼႆၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇမိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 ဝၼ်းဢၼ် TNLA တေလႆႈထွႆထွၼ်သိုၵ်းဢွၵ်ႇပၼ် ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈ ၸမ်မႃးလွႆးလွႆးယဝ်ႉလႄႈ ပေႃး TNLA ထွႆဢွၵ်ႇမူတ်းယဝ်ႉၼႆၸိုင် ၸၢင်ႈတေၶိုၼ်းပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလူင်လႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈ တိူင်းတႃႈလိူဝ်ႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇတမ်းၸႂ်လႆႈ ၼိူဝ်ငဝ်းလၢႆးၵၢၼ်သိုၵ်းသေ ၵူၼ်းမိူင်းဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈဢွၵ်ႇဝဵင်း ၼိုင်ႈဝၼ်းလႂ်တိူဝ်းၼမ်မႃး ၸမ်ၶိုင်ႈလိူဝ်လိူဝ်ယဝ်ႉၼႆ ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 25 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 တေထိုင်ၼႆႉ တပ်ႉသိုၵ်းလွႆ TNLA ၶဝ် တေလႆႈၶိုၼ်းထွႆထွၼ်သိုၵ်းဢွၵ်ႇပၼ် ဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈတင်းမူတ်း ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်လႆႈတူၵ်းလူင်းၵၼ်ဝႆႉတင်း တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉသေယဝ်ႉ ၽၢႆႇၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ တေၶိုၼ်းၶဝ်ႈမႃးၶိုၼ်းၼႂ်းဝဵင်းၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လွင်ႈၼႆႉ ယူႇတီႈၸုမ်း PDF ၶဝ် ဢမ်ႇယွမ်းပွႆႇၽႃႈပၼ်လႄႈ ယူႇတီႈ PDF ၶိုၼ်းၶွၼ်ႈႁႅင်းၵၼ်သေ တေၵႅတ်ႇၶႄဝႆႉၼႆလႄႈ ၸၢင်ႈတေပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းလူင်ၼႆယဝ်ႉ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈၼႄတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်ဝႃႈ တေႃႈလဵဝ် ၼႂ်းဝဵင်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းပၢႆႈဢွၵ်ႇၶိူဝ်းယႂ်း မီးယူႇၵူႈဝၼ်းယဝ်ႉ။ ဢၼ်ပၢႆႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼႆႉ ၼႂ်း 100% ၼႆႉ တေမီးၵႂႃႇ 60% ယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၵိုတ်းဝႆႉယူႇၼၼ်ႉတႄႉ တေပဵၼ်ၸုမ်းၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ် ၶုတ်းသႅင်ၶဝ်ၵူၺ်းယဝ်ႉၶႃႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းဢၼ်ဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇတီႈၼႂ်းမိူင်းၵုတ်ႈၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်တေၶၢႆႉပၢႆႈၵႂႃႇတၢင်းၼမ်ႉသၼ်ႇ ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်း TNLA ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼၼ်ႉလႄႈ တၢင်းၵျွၵ်ႉမႄး ဝဵင်းလိူဝ်ႇ ဢၼ်ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼၼ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၼၢင်းယိင်းၵူၼ်းမိူင်းၵုတ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းပၢႆႈၵေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈဝႆႉယဝ်ႉ။ ၶဝ်ဝႃႈ တၢင်းၵျွၵ်ႉမႄးၵေႃႈ လူတ်ႉၵႃးတိတ်းၶမ်ဝႆႉၸွမ်းတၢင်း ဢမ်ႇယွမ်း 500 လမ်းပၢႆၼႆဢေႃႈ။ တေပဵၼ်ယွၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ပႂ်ႉဝႆႉတီႈၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ ဢၼ်ၶဝ်ႈၸူးဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉ မီးလွင်ႈၵူတ်ႇထတ်းလူတ်ႉၵႃးလႄႈ ၵူၼ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၸၢဝ်းတဢၢင်းပလွင် ၸိူဝ်းလုၵ်ႉတၢင်းမိူင်းၵုတ်ႈသေ ပၢႆႈမႃးၸူးတီႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးၼႆႉ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇပၼ်လတ်းၽၢၼ်ႇၶဝ်ႈတၢင်းဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆ။ လႆႈႁူႉဝႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းလွႆ TNLA တေထွၼ်သိုၵ်းဢွၵ်ႇတီႈဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈၼႆသေတႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ပျူႇႁႃႇမိူင်းၵုတ်ႈလႄႈ တပ်ႉၵႅတ်ႇၶႄၵူၼ်းမိူင်းဝဵင်းလိူဝ်ႇ MDY PDF ၶဝ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ သင်သိုၵ်းလွႆ TNLA ထွႆထွၼ်ဢွၵ်ႇယဝ်ႉၼႆ ၼင်ႇႁိုဝ်ဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈ တေဢမ်ႇၶိုၼ်းတူၵ်းၵႂႃႇတီႈၼႂ်းမိုဝ်းၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉ တေသိုပ်ႇၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈတီႈဝဵင်းမိူင်းၵုတ်ႈဝႆႉႁႂ်ႈလႆႈၼႆယဝ်ႉ။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢိင်မႃးတီႈ ငဝ်းလႅင်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇၶဝ် တႅမ်ႈတၢင်ႇၼႄဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢွၼ်ၵၼ်မႃးထွမ်ႇငိၼ်းတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင် ဢၼ်မီးဝႆႉဝႃႈ ႁႅင်းၵၢၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈ လူင်းႁဵတ်းလွင်ႈမူတ်းသႂ် တီႈပႅတ်ႈသၢၼ်ထၢတ်ႈၶေႇမီႇ သုတ်ႇၺႃးဢၢႆၵွင်ႈလႄႈ လူႉတၢႆသွင်ၵေႃႉၼႆၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇမိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 ႁႅင်းၵၢၼ်မိူင်းမၢၼ်ႈသွင်ၵေႃႉ လူင်းႁဵတ်းလွင်ႈမူတ်းသႂ် တီႈပႅတ်ႈသၢၼ်ထၢတ်ႈၶေႇမီႇလႄႈ သုတ်ႇၺႃးဢၢႆၵွင်ႈသေ လူႉတၢႆၵႂႃႇသွင်ၵေႃႉၼႆ လႆႈႁၼ်ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈမိူင်းထႆးၶဝ် ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ လွင်ႈႁႅင်းၵၢၼ်လူႉတၢႆၼႆႉ ပဵၼ်ၵႂႃႇမိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 14 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 ပဵၼ်ၵႂႃႇတီႈႁူင်းၵၢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇၼမ်ႉမၼ်း ဢၼ်မီးတီႈၸႄႈတွၼ်ႈၵရပီႇ မိူင်းထႆးၼႆယဝ်ႉ။ ဢၼ်လူင်းႁဵတ်းလွင်ႈမူတ်းသႂ် တီႈပႅတ်ႈသၢၼ်ထၢတ်ႈၶေႇမီႇၼႆႉ မီးႁႅင်းၵၢၼ်သၢမ်ၵေႃႉ၊ သွင်ၵေႃႉဢၼ်လႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇၼႆႉ ၵေႃႉၼိုင်ႈဢႃႇယု 24 ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈသမ်ႉ ဢႃႇယု 25။ ၵၢမ်ႇလီသေ ၼႂ်းသၢမ်ၵေႃႉၼႆႉ တၼ်းၸွႆႈလႆႈႁႅင်းၵၢၼ် ဢႃႇယု 22 ၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆယဝ်ႉ။ ယူႇတီႈၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈထႆး ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ ႁႅင်းၵၢၼ်သၢမ်ၵေႃႉ သုတ်ႇၺႃးဢၢႆထၢတ်ႈသၢၼ်ၶေႇမီႇ ဢၼ်လႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ႁၢႆႇတရူဝ်ႇၵျႅၼ်ႇ သူႇၽီႇတီႇ လႄႈ ၵိုင်ႉၵၢင်ႉလိုမ်းတူဝ်ၵႂႃႇ။ သႅဝ်ဢၢႆထၢတ်ႈသၢၼ်ၶေႇမီႇၼႆႉ မီးသႅဝ်တူႇၶႆႇၵႆႇ ပဵၼ်ထၢတ်ႈသၢၼ်ၶေႇမီႇ ဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉ ပွတ်ႇလႄႈ လူမ်းထူၺ်ႈၸႂ် ႁႅင်းတႄႉတႄႉလႄႈ ႁႅင်းၵၢၼ်ၸင်ႇလိုမ်းတူဝ်ၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇသိုပ်ႇပဵၼ်လွင်ႈလူႉသုမ်းသၢႆၸႂ်ၸိူင်ႉၼႆထႅင်ႈၼႆႉ ယူႇတီႈၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈမိူင်းထႆးၶဝ် တေသိုပ်ႇၵူတ်ႇထတ်းႁူင်းၵၢၼ်ၵႂႃႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ႁႅင်းၵၢၼ်လူႉတၢႆၼႆႉသေ ယူႇတီႈၽၢႆႇႁူင်းၵၢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇၼမ်ႉမၼ်း တေဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ၼိူဝ်ၵၢၼ်တၢႆႁႅင်းၵၢၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆတႄႉ ပႆႇလႆႈႁူႉတႅတ်ႈတေႃး။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢိင်မႃးတီႈ တႆး TV ဢွၼ်ႇလၢႆး ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်တႆးၶဝ် တႅမ်ႈတၢင်ႇၼႄဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသၢမ် တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ တေမီးဝႆႉဝႃႈ မိူင်းႁူၵ်းမိူင်း ဢၼ်ႁူမ်ႈၵၼ်ၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉပႅတ်ႈ ၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 14 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 ၼၼ်ႉ မိူင်းၶႄႇဢွၼ်ႁူဝ် ႁူမ်ႈတင်းမိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းထႆး မိူင်းလၢဝ်း မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်း မိူင်းၵမ်ႇပူးတီးယႃးသေ ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် တႃႇၽဵဝ်ႈမွတ်ႇပႅတ်ႈ ၸုမ်းၸႃႇၽႅၼ်ႉ ၸုမ်းလႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး တီႈႁူင်းႁႅမ်းႁၢႆႇၸိၼ်ႇ ဝဵင်းၵူႇမိင်း မိူင်းၶႄႇ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယူႇတီႈမိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇသေ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ၶွတ်ႇၽွတ်ႈဝႆႉ ၸုမ်းၶိုၵ်ႉၶၢႆး တႃႇၽဵဝ်ႈမွတ်ႇ ၸုမ်းလႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး SCSF ဢၼ်ၸိုဝ်ႈလိုဝ်းယူႇ ၼႂ်းၵုၼ်ၸဵင်ႇၸၢၼ်းဝၼ်းဢွၵ်ႇ ယၢမ်းလဵဝ်မိူၼ်ၵၼ်။ ၸုမ်းၸႃႇၽႅၼ်ႉ လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး ဢၼ်မီးယူႇၼႂ်းၵုၼ်ၸဵင်ႇၸၢၼ်းဝၼ်းဢွၵ်ႇၼႆႉ လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၵူၼ်းမိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ 1 ပီ လႆႈၼမ်ထိုင် ႁူဝ်ႁဵင်ပီလၢၼ်ႉတေႃႇလႃႇ။ ၵွပ်ႈၼႆ ဝၢႆးလင်မိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶွတ်ႇၽွတ်ႈၸုမ်း SCSF ယဝ်ႉဢမ်ႇႁိုင်သင် မိူင်းၶႄႇၸင်ႇဢွၼ်ႁူဝ်သေ ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ၵုမ်ႁႃႈမိူင်း ၼႂ်းမိူင်းၶႄႇ။ ၼႂ်းပၢင်ၵုမ် လႆႈဢုပ်ႇၵၼ် တႃႇသၢင်ႈလွင်ႈမိုတ်ႈၵိုဝ်းၸမ်ၸႂ်ၵၼ် ႁူမ်ႈမိုဝ်းၵၼ် တိုၵ်းတေႃးပႅတ်ႈ လွင်ႈၽိတ်းပၵ်းပိူင်ၶၢမ်ႈလႅၼ်လိၼ် တႃႇၽဵဝ်ႈမွတ်ႇပႅတ်ႈ ၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး လႄႈ တႃႇပၼ်တၢင်းလိုပ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်း ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆယဝ်ႉ။ ယူႇတီႈမိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇတႄႉ ဢၼ်တီႉၺွပ်း ႁူဝ်ၼႃႈၸိူဝ်းဢွၼ်ႁူဝ် ႁဵတ်းၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး ဢၼ်မီးတီႈၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းလၢဝ်း မိူင်းၵမ်ႇပူးတီးယႃးၼႆႉ လႆႈႁၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ တႃႇၽဵဝ်ႈမွတ်ႇပႅတ်ႈ ၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး ယူႇတီႈၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈသိမ်းမိူင်းသေ ဢဝ်မၢၵ်ႇၵႂႃႇပွႆႇသႂ်ႇ တီႈၸုမ်းႁဵတ်းၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်း KK ပၢၵ်ႉ သွင်တီႈ။ KK ပၢၵ်ႉ ဢၼ်မီးၼႂ်းလႅၼ်လိၼ်ထႆး ယၢင်းလႅင်ၼႆႉ ဢွင်ႈတီႈဢၼ်ၸုမ်းႁဵတ်းၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၶဝ် ၵေႃႇသၢင်ႈႁူင်းၵေႃႇၵၢႆႇ ႁိူၼ်းတိုၵ်းသေ သၢင်ႈဝႆႉ တႃႇလႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး မီးယူႇႁူၵ်းတီႈ။ ၼႂ်းႁူၵ်းတီႈၼႆႉ ၺႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇၵႂႃႇပွႆႇ မီးသွင်တီႈၼႆ လႆႈႁၼ်ၶၢဝ်ႇ BBC ဢွၵ်ႇဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢိင်မႃးတီႈ တႆး TV ဢွၼ်ႇလၢႆး ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင်တႆး တႅမ်ႈတၢင်ႇၼႄဝႆႉၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မႃးထွမ်ႇငိၼ်းတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇလိုၼ်းသုတ်း တွၼ်ႈတႃႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ယွတ်ႈသိုၵ်း ႁပ်ႉပၢင်းပပ်ႉထမ်းပိတၵၢတ်ႈၽၢႆႇတႆး ႁွတ်ႈထိုင်လွႆတႆးလႅင်းၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း 12 မူင်း 30 မိၼိတ်ႉ ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ယွတ်ႈသိုၵ်း ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA လႆႈသိုပ်ႇပၢင်းဢဝ် ပပ်ႉထမ်းပိတၵၢတ်ႈ သတ်ႉသႃႇယႃႇ ဢွၵ်ႇသဵင်ၽၢႆႇတႆး ဢၼ်လုၵ်ႉတီႈ ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸိုင်ႈထႆး တူၼ်ထီႉ 10 မွပ်ႈဢၢပ်ႈပၼ်မႃးသေလႄႈ ၵေႃႉပဵၼ်ဢႃႇၸၢၼ်ႇ သုရထၢတ်ႈ ၶျႃႉသုလူင်း ပုၼ်ႇၼၢတ်ႈ ယၢမ်းလဵဝ်ပဵၼ်ရႁၢၼ်း လႄႈ ဢႃႇၸၢၼ်ႇ ၽြႃးၶူး သၼ်ၶလၵ်ႉ ၶူမ်းသၼ် ၽူႈၵိူဝ်းၵုမ်း မူးလၼိထိ ၽိုၼ်ထမ်းပိတၵၢတ်ႈ ၵူႈမိူင်းမိူင်း ၶိုၼ်းယုၵ်ႉမွပ်ႈပၼ် ၼႂ်းမိုဝ်း ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ယွတ်ႈသိုၵ်း တီႈ ဝတ်ႉၼတ်ႉ ၵလႃႇၼႃႇထမ်း ဝဵင်းပႃႇပဝ်ႉ ၵဵင်းႁၢႆး ၸိုင်ႈထႆး မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 11 2025 ၼၼ်ႉ ယၢမ်းလဵဝ် ႁွတ်ႈၽႅဝ်ဝႆႉတီႈလွႆတႆးလႅင်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆ။ ယူႇတီႈ ၸဝ်ႈသိုၵ်းလူင်ၶိူဝ်းလၢဝ် ၽူႈၸတ်းၵၢၼ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇငဝ်ႈၸိုင်ႈ လႆႈဢွၼ်ႁူဝ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၵူၼ်းသိုၵ်းၵူႈႁွင်ႈၵၢၼ် ဢိၵ်ႇပႃး လုၵ်ႈႁဵၼ်း ႁူင်းႁဵၼ်းၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ၵူႈၸၼ်ႉၸၼ်ႉသေ ပႂ်ႉႁပ်ႉတွၼ်ႈ ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ယွတ်ႈသိုၵ်း ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် RCSS/SSA လႄႈ ပႂ်ႉပၢင်းႁပ်ႉဢဝ် ပပ်ႉပိတၵၢတ်ႈ သတ်ႉသႃႇယႃႇ ဢွင်ႈတီႈတၢင်းၶဝ်ႈလွႆတႆးလႅင်းၼၼ်ႉ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ပပ်ႉပိတၵၢတ်ႈၼႆႉ ယၢမ်းလဵဝ် သိုပ်ႇပၢင်းႁွတ်ႈထိုင် ဢွင်ႈတီႈဝတ်ႉလႅင်းႁၢၼ်တႆးယဝ်ႉသေ ယူႇတီႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် RCSS/SSA ဢိၵ်ႇပႃး သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ် လႆႈႁူမ်ႈၵၼ် လူႇတၢၼ်းယၢတ်ႇၼမ်ႉ ယဝ်ႉတူဝ်ႈလီငၢမ်း ၼႆယဝ်ႉ။ ပပ်ႉပိတၵၢတ်ႈၽၢႆႇတႆးၼႆႉ ယူႇတီႈ မူးလၼိထိ ၽိုၼ်ထမ်းပိတၵၢတ်ႈ ၵူႈမိူင်းမိူင်း ဢွၼ်ႁူဝ်ၸတ်းႁဵတ်းလႄႈ ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းထႆး တူၼ်ထီႉ 10 လႆႈဢွၼ်ႁူဝ်ႁဵတ်းသၢင်ႈ တႃႇတေပဵၼ်မႃး ပပ်ႉပိတၵၢတ်ႈ သတ်ႉသႃႇယႃႇ လႆႈမွပ်ႈဢၢပ်ႈမႃး တႃႇသိုပ်ႇပိုၼ်ၽႄႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆး ႁူမ်ႈပႃးတင်း တႆးၵူႈၶိူဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉ တင်းမူတ်း ၵဝ်ႈၽႃႇသႃႇ ၼႆယဝ်ႉ။ ပပ်ႉထမ်းပိတၵၢတ်ႈၼႆႉ လုၵ်ႉဢဝ်တီႈ ၽႃႇသႃႇထႆး လႆႈပိၼ်ႇတႅမ်ႈပဵၼ် ၵဝ်ႈၽႃႇသႃႇ။ ၽၢႆႇၽႃႇသႃႇတႆးသမ်ႉ ဢႃႇၸၢၼ်ႇ ပိုၼ်ၶမ်း ၽယၵ်ႉဝူင်း လႄႈ ၽူႈၸွႆႈ ၸၢႆးၼုမ်ႇမိူင်း ဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ပိၼ်ႇတႅမ်ႈမႃး ပႃးတင်း ၽႃႇသႃႇမိူင်းယူၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉ ယိူင်းဢၢၼ်းႁႂ်ႈ ၶိူဝ်းတႆး တင်းၵဝ်ႈၽႃႇသႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇ ထႆး၊ တႆးလူင်၊ တႆးၽႃၵေး၊ တႆးၶမ်းတီႈ၊ တႆးမိူင်းဢိၼ်ႇတိယႃႉ၊ တႆးယူၼ်း ၼႂ်းမိူင်းထႆး၊ လၢဝ်း၊ တႆးၶိုၼ် ၼႂ်းမိူင်းၵဵင်းတုင်၊ တႆးလိုဝ်ႉ ၼႂ်းသိပ်းသွင်ပၼ်းၼႃး၊ တႆးဢၼ်မီးတီႈမိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်း လႄႈ ဢင်းၵိတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ တႃႇတေၵႂႃႇသိုပ်ႇပိုၼ်ၽႄႈ မွပ်ႈဢၢပ်ႈပၼ် ၼႂ်းမိုဝ်း တႆးၵူႈၶိူဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉ ယူႇတီႈ ၸုမ်းမူးလၼိထိ ၽိုၼ်ထမ်းပိတၵၢတ်ႈ ၵူႈမိူင်းမိူင်း လႆႈလိူၵ်ႈဢဝ် ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ယွတ်ႈသိုၵ်း ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS/SSA ပဵၼ်တူဝ်တႅၼ်းသေ မွပ်ႈဢၢပ်ႈပၼ် တႆးၵူႈမိူင်း ၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉၵႂႃႇ ၼႆယဝ်ႉ။ တႃႇတေပိၼ်ႇမႃးပဵၼ် ၽႃႇသႃႇတႆးၼႆႉ လႆႈၸႂ်ႉၶၢဝ်းယၢမ်းႁိုင် 9 ပီ တႄႇဢဝ်မိူဝ်ႈပီ 2014 မႃး။ ၽွင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်လုၵ်ႈယိင်း ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၸိုင်ႈထႆး တူၼ်ထီႉ 10 ၵေႃႉမွပ်ႈဢၢပ်ႈထိုင် ႁူဝ်ပဝ်ႈလူင် ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၸွမ်သိုၵ်းလူင်ယွတ်ႈသိုၵ်း တႃႇတေမႃးပိၼ်ႇတႅမ်ႈပိုၼ်ၽႄႈ ပဵၼ်ၽႃႇသႃႇတႆး ၼႆယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၼႂ်းပီ 2017 ၼၼ်ႉၵေႃႈ တီႈငဝ်ႈၸိုင်ႈ ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး လွႆတႆးလႅင်း လႆႈႁပ်ႉပၢင်း ပပ်ႉထမ်းပိတၵၢတ်ႈ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ မီးၽၢႆႇပႃႇလိ 41 ပပ်ႉ လႄႈ ထွႆႈၵႂၢမ်းၽႄတႆး 45 ပပ်ႉ ပဵၼ်ပပ်ႉလိၵ်ႈလၢၼ်ႉၼႃး ဢၼ်ႁွတ်ႈၵႂႃႇတီႈၼႂ်းမိူင်းတႆး ပွၵ်ႈၵမ်းဢွၼ်တၢင်းသုတ်းပိူၼ်ႈ ၼႆယဝ်ႉ။ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဢိင်မႃးတီႈ တႆးလွတ်ႈလႅဝ်းၶဝ် တႅမ်ႈတၢင်ႇၼႄဝႆႉ ၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ တေမီးသီႇႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၼင်ႇၼႆ။ တႃႇႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးတေလႆႈပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်း ၸွမ်းငဝ်းလၢႆး ၼႂ်းမိူင်းၼွၵ်ႈမိူင်း တေသိုပ်ႇပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်ထႅင်ႈၼႆၼၼ်ႉ ၽၢၵ်ႇပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸိူဝ်းပႆႇလႆႈၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ် ၶျွင်ႈၶၢဝ်ႇ လၢဝ်ဝၼ်းမႂ်ႇၶၢဝ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇတိတ်းတၢမ်းပၼ်သေၵမ်း။ သင်ဝႃႈ ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ မီးလွင်ႈတူင်ႉၼိုင်မႃးထႅင်ႈၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈမႃးႁပ်ႉႁူႉ လႄႈ ၶိုတ်းတၼ်းၶၢဝ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ လိုၼ်းသုတ်းၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး လႄႈ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင် တႂ်ႈၶလိပ်ႉၼႆႉသေၵမ်းၶႃႈ။ ၸင်ႇထူပ်းၵၼ်ဝၼ်းမႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။